Supakké Lutad ka:né tatné appíngém kumpasuné. Supak Ujoni Borkhamukh do:lulok Ali A:yé Lígadok maimang ngo léngkandu:, odokké sé airupé ngokké ménggésunam Takam Mising Porin Kébalok po:pékké prakton hompadok Ponmoluson Dole migombé goglík tu:jé Ujoni Borkhamukh do:lungé. Odokké bí Ponmoluson Dole migombé okkokom agom tu:ji appíng ngoluk Mising réngamé tatkílai. Bí ainé ainé doyingém lubito Ali A:yé Lígang bikhoidé, Kébadé Ali A:yé Lígado okko kapé ipénamém édé doyidém aiyopé lubito, Ba:né Kébalok kapé Ru:bang potinam lain tang édém sin lubito. পইচা বাঢ়িব থকাৰ সময়ত যদি ngolu Ali A:yé Lígangém polo punikok bal dunglo ngolukké aríg ísíng yoppa gérégama. Émpila ngolu Ba:né Kébang ngolu ten nunggu dé optang ara dongla danpala gíra. Sé:kai okolai aipé kapéi kapéi Kébara:kom sin ngolu Ru:bang dok, Ba:né Kébang dok Ru:bang Kébang atkampé ngolu aba dok atkampé. Ngolu Ali A:yé Lígang sé kangkanpé aríg ísíng. Ali mane okkon? Ali A:yé Lígang mane kewol gumrag so:namdé nohoi, oi ni:tom monam, dumdum mannamdé nohoi. Ali A:yé Lígang sadharonote aríg ísíngnamé pak. Ali mane okkon, ta:to? Ali mane okkon? Kéíkbok a:ye kídídém ali émdak. Odokké a:ye mane okkon? Talétok e:né kídídém a:ye émdak. Ali a:ye líggod mane pidgod, aríg igodnamdém Ali A:yé Lígang émdo. Mane aríg ísíng do ingas. Bori kasa aríg ísíng ima:pé, béla Koyong ngolu tedge:la kangkanpé dobotak, aiyo do:dum dobotak sin, béla Nagaon bok Miya do ngol bangge:la dobo, mane ta Ali A:yé Lígang nohoi. Miya ngol dobo késo Ali A:yé Lígang মাতৰ নহ'ব। Béla borka bu pata ngol, ali líggodém kamang do karmi ko, ngertak pai batak. Édé pak Ali A:yé Lígang. Béla banda ko alu dínam kamapé, ngoluk takuk takpiang tadi kombe oti okang kídé gangge:lam, egarin dokki araíko gangge:l donamdé pak Ali A:yé Lígang. Béla ege ko kangkanpé so olen-ge:lam, ngoluk ané bírmé sé ege ko ongge:lam, osang gel koge:lam, banam Ali A:yé Lígangdé pak Ali A:yé Lígang. Sar kolo doro yamloi, so tani yakam tul du:yai, odokké dibiyamna, Ginmur po:lo ésaré, odokké ésaré, singya pun punna, kangkanna, írpong pura, aro du:yai. Aiyo kampon ésaré, kampon agomé, ainé agomé. Kintu ngo bahut ko Ali A:yé Lígang কেৱল নাচ-গানৰ সংস্কৃতি নহয়, Ali A:yé Lígang work culture. Where there is no agriculture, there is no any culture. য'ত agriculture নাই, তাত কোনো culture নচলে জানিবা, আৰু জীয়াই ৰাখিব নোৱাৰে। Sé Ali A:yé Lígang sém tulmopé jinnam murkongko lagiyé, sé sound box sém rénam murkongko lagiyé, sé stage sém bonainam, pandal sém bonainam murkongko lagiyé, sé murkongko okolokké biyén émna:né ngolu EM, GM, montri, MLA, political ko party dom nohobo, ngolu aríg ísíng ilen-ge:lam. Supak kabo arírang lagiyé, lomniko lagidagam. Supak kabo ribbonko lagiyé. Supak kabo aríg ísíng ilen ko riksa bilíkko lagiyé. Appíng loko sékko lagi. Abar kosing lamapé, Ujoni Borkha do:lu sé kolang angki binna ko kiba ada dengan pati. Pati sé, émna kolo pélagiyé. Ménggésunam réngam, okolok agriculture aríg ísíng kamaji, édé réngamdok kohin kama. America bé kami lutadak émna:né ngolu, world ataitkoi highest technology dok aríg ísíng inéde hol America bé. America bé pila unnotdak. Second world dok ataitkoi technology dok aríg ísíng tadi okolo émna:né ngolu, China bé, épila China unnotdak. Bharotborso okolo unnotdak émna:né South India, Dokhin Bharot bé developdak. Kapila developdak émna:né ngolu, ngolu supak kabo 15-20 বছৰ আগতে ট্ৰেক্টৰ বা বিভিন্ন যন্ত্ৰপাতি ব্যৱহাৰ কৰি পেলাই, আজিৰ পৰা 15 বছৰ আগত আমাৰ একমাত্ৰ এডভান্স। 60 চনতে, 60 দশকতে দক্ষিণ ভাৰত, উত্তৰ ভাৰতত agriculture revolution, কৃষি বিপ্লৱ হৈ গৈছে। আজিলৈকে উত্তৰ-পূৰ্বাঞ্চল অসমত কৃষি বিপ্লৱ হোৱা নাই, সেইকাৰণে এতিয়াও আমি পিছপৰা। গতিকে ménggésunam réngam, কেৱল চৰকাৰ, সংগঠন, দল জগৰীয়া কৰি থাকিলে নহ'ব। Ngolu réngamé aríg ísíng ila tundupé sé réngam sé unbonamdok bikhoidé pak asolote Ali A:yé Lígang, réngama. Gotike ménggésunam réngam, dékko agom lupénam dudak, gomsi luge:na ka lulu maksong so:nam, ni:tom monam ka:bo ka:pénam dooyalung. Appíng no kídíso, sé agom kídíso ngolukké TMPK leader asin dung, Ba:né Kébang, Dírbí Kébang, Agom Kébang, ngoluk abu ila ta:to ya:yo ngoluk dung, ngolu kangkanpé Ali A:yé Lígalok mythology dok kitab jira lenta gubak. Ngoluk Ru:bang Kébalok, Ba:né Kébang kitab malentak, kitabdém porige:lam appíngé oha bosorlokké ngolu kangkanpé, írpong írpé, ansimopé, kangkanpé, systematically, Adi kídídémpé, Boro kídídémpé, Noga kídídémpé, ngoluk culturedém purmolai, édé ngolu rungsuk pélagi, édém ngoluk ngolu kumpangge:lam. Mising réngam sé, appílok asang du:lung lagidak, írpong írpé lagidak. Sé Ujoni Borkha do:lusok ya:me kídí sém aríg ísíng ilíkmo lagidak, koinang kídídém aipo lagidak. Sé ta:to ya:yo abu kídí sé asang du:po lagidak, sakori bakori ya:me kídí sé pa:po lagidak. Émna runé píné aríg ísíng aipo lagidak. Émna runé píné Se:di Me:lo Ka:rsíng Ka:rtang kolok kumge:lam, ngok lupénamdém so:mo dupo. Sé Mising réngam írroi, Ali A:yé Lígang írroi, Ujoni Borkhamukh réngam írroi.